Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Арня пала вутэк но шуныттэк — таӵе югдур сярысь ивортӥзы Пичи Пургаын улӥсьёс. Черкогуртэ вуылӥз Роман Вагинов. Туннэ вордӥськем нуналзэ пусъе «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания. Иворъёслэсь нырысетӥ вамышъёссэс тодаз вайиз Светлана Вахрушева. Нош «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн данъян книгаез эшшо вить дано адямиосын узырмоз. Соослэсь нимъёссэс юнматӥзы исполкомлэн кенешоназ. Коньывуон толэзь куспын 96 муртлы А гепатит диагноз пуктэмын. Нош оглом та висёнэн шаерын 300-лэсь трос адямиос черламын. Та югдур пумысен аслэсьтыз малпанзэ вераз тазалыкез утёнъя министр. Со пусйиз: А гепатит диагнозэн адямиос пӧлысь 70 процентэз берыктымтэ вуэз юэмын. Отысь ик висён но, вераз Алексей Чуршин. Соин ӵош Роспотребнадзорын та веранэз шонерен уг лыдъяло. Ӧнерчиослэн вуэн 152 проба басьтэмын вал. Вирусъёс отын шараямын ӧвӧл, но югдур шугъяськытэ. Соин ик коньывуонэ гепатитлэсь вакцина басьтыны ватсаса 14 миллион манет висъямын. Та уксёлы 10 сюрслэсь ятыр доза басьтыны луоз. Алексей Чуршин вераз, ваньзэ сое школаын дышетскись пиналъёслы пуктозы. Ватсалом на, талэсь азьло Удмуртие вуиз ни вал 2 сюрслэсь трос вакцина. Кам шур вамен выж вылын туннэ комиссия ужа. Та берпуметӥез вамыш — выж вылтӥ автомашинаосты лэзён азьын. Рабочий нимаськись мынон-ветлон выж вылтӥ шутэтскон нуналъёслэсь азьло усьтэмын луыны кулэ. Таӵе йылпумъянэз вал Элькун тӧро дорын ортчем кенешонлэн. Александр Соловьёв туж чурыт вераз: Элькун ас вылаз басьтэм ужъёсты быдэсак быдэстӥз, нош инвестициосъя улос компания ӧз. Чапак компаниялэн кивалтӥсез Александр Забарский кенешонын кыл кутоно луиз. Со вераз, Кам вамен мынон-ветлонэз усьтыны кулэ. Ужкагазъёсы киньыртэмъёс пуктэмын ни. Туннэ выж вылэ комиссия поталоз на, эскерыны кулэ сюресэз югдытонэн, разметкаен ужъёсты. Со бӧрсьы ньылетӥ шуркынмон азьын выж вылтӥ автомашинаос ветлыны быгатозы ни. Мукетыз юан пунэме кылемъёсын герӟаськемын. Уждун тыремын ӧвӧл лэсьтӥськисьёслы но студотрядъёсын тыршем егитъёслы. Концессионерлэн тыриськонъёсыз 82 миллион манет люкаськемын. Элькун тӧро дорын ик валэктэмын вал, та дырлы пунэме кылемъёслэн ог люкетэз ворсамын ни. Мукетсэ тырозы вуоно арня вискын. Секыт учыр сярысь веразы Пичи Пурга черкогуртын. Отысь 300 котыр коркаосын улӥсьёс арня пала вутэк но шуныттэк улӥзы. Кылдэм югдурен тодматскиз Роман Вагинов. Ву ӧвӧл. Туж секыт вутэк. Хоть колонка пукты вал ульчае, хотя бы одӥг ке но, а воды одӥг колонка но ӧвӧл. Ярам, ву гинэ ке ӧз луысал, та сознэт борды газ котёл итэмын, соин ик ву ӧвӧл ке, корка но кезьыт, валэктэ Ольга Голубева. Пургаос туннэ выльысь гуръёссэс эстыны кутско ни. Вузы быземысь дугдӥз 26-тӥ коньывуонэ. Туннэ мунчо но эстыны уг лу, дӥсез но миськыны, шуэ кышномурт. Кык нылпие, внукъёсы, 2 толэзь, 3 толэзь, висёнзэ миськыны кулэ, вумы ӧвӧл. Отоплениен тоже давлениез котёлын усе. И скоро, наверно, отоплениемы но быроз. Ладно, шуко, туэ гур пуктӥ, пиналъёс кыре косо вал пукто, мон, шуко, корка пукто. Вот соин шунтӥськиськом ини али. Ульчаысь колонкаосты но кемалась утялтӥзы ни. Кызьы ивортӥзы коммунал службаос, тӥяськиз ву кыскись насос. Куинь ульча но отысь 300 пала коркаос туннэ вулы кулэясько. Та учыр милям но ульчаын, мукет ульчаосын но, Лунинаын, тани шуо, Гагарина ульчаын. Трос-а улӥсез? Трос улӥсез, улӥсьёс, конечно, и пересьёс но вань, пинал, туж трос пинал. Пиналъёсын семья? Пиналъёсын семьяос, о, каждый семьяын пичи нылпи. Секыт-а вутэк? Туж секыт. Вумы милям кыкетӥ арнязы вал ни. Туж... Секыт? Туж секыт, да, вутэк улыны. Кытчы ке вазиськиды-а? Толон прокуратурае верам. Гожтӥм, туннэ нуизы со письмомес. Ву сётӥсь сӧзнэт Пичи Пурга черкогуртын туж вуж ни, ивортӥзы коммунал возёсын тыршисьёс. Ялан маиз ке тӥяське. Но таяз учыре югдурез тупатон борды ужасьёс арня ортчыса гинэ басьтӥськизы. Насосэз воштон ужъёс капитал ремонт пӧлы пыро. Соин ик кыл но та понна кутыны кулэ Пурга администрацие, телефон пыр ивортӥз валтӥсь инженер. Капитальный ремонт должен делать арендодатель, то есть администрация. За последние два года администрация не выделила, ну, скажем так, ни копейки на замену этих насосов. Вот по прошлому году мы заменили 23 насоса. Администрация до сих пор их не оплатила. Договора, которые мы делали и предлагали со сметами, с КС-ками, значит, с актами со всеми выполненных работ, до сих пор не оплачены, и платить не собираются. Ву сётӥсь сӧзнэт куд-ог гуртъёсын кылем даурлэн 30-тӥ аръёсаз лэсьтэмын вал. Соин ик таӵе учыр ӵемысь пумиське. Азьланяз номыр ӧз ке воштӥськы, югдур уродгес гинэ луоз. Пичи Пурга сярысь верано ке, туннэ юртъёсы ву сётэмын вал. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын ваньмызлы оскись адямиос уло. Та мошенникъёслэн верам кылъёссы, пусйизы туннэ кунпуш ужъёсъя министерствоын. Татын мобильной телефонъёс пыр алдан учыръёсъя йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Та дырлы кык уголовной уж судэ келямын. Одӥгез уж Тюменьын улӥсь вылэ ӝутэмын вал, вераз МВД-ысь следствиосъя управлениысь ёзэтэн кивалтӥсь Елена Петрушина. Воргоронлы шаерын улӥсьёсмы 230 сюрс манетсэс кузьмазы. Мукетыз уж Курганысь судын эскериськоз. Татысь кык воргоронъёс асьме улӥсьёслэсь нуналлы быдэ 30–40 сюрс манетсэс киултылӥзы. Мукетъёсыз йыртэмасьёс Можгаын кутэмын, соос Удмуртиын сяна бускель улосъёсын но пӧяса коньдон поттылӥзы. Кунпуш ужъёсъя министерствоын выльысь но выльысь куро: мурт номеръёсысь вуись СМС-ёслы осконо ӧвӧл. Юанъёс кылдо ке, жингыртоно банке. 183 нылпи вордӥськиз шаерамы ЭКО улсын. Дуно эмпроцедуралы коньдон висъяське эмстрахованиея фондысь. Туэлы 600 квота чакламын вал. Сое ортчыны быгато нылпи вайыны быгатӥсьтэм кузпалъёс. Юрттэтлы вазиськыны луэ тазалыкез утёнъя элькун министерствоя. Та арлы чаклам квотая 500-лэсь ятыр кышномуртъёс ЭКО-ез ортчизы ни. Вордӥськем нылпиоссылэн лыдзылы шумпото Кияса ёросысь Удьяди гуртын но. Али татын нылпи садзэс выльдо. Ог 40 ар талэсь азьло возёслэн кужмыныз ӝутэм юрт рос-прос тупатъянэз ӧз адӟы, нош табере ужъёс пумаз вуо ни. Кияса ёросысь Карамас-Пельга нылпи садын огыр-бугыр мыно выльдон-тупатъян ужъёс. Та юрт 1974-тӥ арын ӝутэмын. Со дырысен рос-прос ужъёс быдэсъямын ӧй вал. Тани милям асьмелэн ужмы: потолокъёсты краситыны, стенаосты, мужикъёслэн ини выж, укноос вошъяны, крыша. Крыша. Ог 10 ар талэсь азьло оптимизация шуыса нылпи садлэсь тани та сэрегзэ медпунктлы висъязы. Дыр ортчыса гуртын нылпиос но тросгес луизы, медпункт но пичигес йӧтыны кутскиз. Туннэ нуналлы нылпиосмылы инты ӟикытгес луиз, и ФАП выльысь луэ, модульный ФАП милям усьтӥськиз, паськытатон сямен но, и вылдытсэ тупатон но, липетсэ, укноссэ вошъян но, татын али мынэ капитальный ремонт. Карамас-Пельгалэсь нылпи сад ёросын тужгес но вужез лыдъяське. Сое тупатъян ужъёс нимысьтыз программае ог вить ар талэсь азьло пыртэмын. Та ужъёсты нуыны элькун бюджетысь уксё лыктӥз. А солэсь азьло нылпиос тросэн, Байсарысь, Унур-Киясовысь нылпиос, та поселение соос азьло ветло вал та Удьяди нылпи садэ, нош интыос ӧжыт кылемен, быремен, ми соос нуллӥм ни Мушаке, следующее поселение, автобусэн озьы ветлӥзы соос. И вот табере шумпотӥськом, что татын табере тупатэмын, умой, интыез но тырмоз шуыса. Медпункт интыын табере пиналъёслэн вӧл-вӧл кӧлон интызы луоз. Нош таяз висъетын крезьгуръя зал. Татын ортчылозы пӧртэм ужрадъёс, кытчы ӧтьылыны быгатозы табере анай-атайёссэс но. Корка пырон ортчытыны чакламын шуркынмон толэзь шорын. Елена Егорова, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ удмурт парламентэ кунлыкъя уроке Ижкарысь школаын дышетскисьёс люкаськылӥзы. Сыӵе ужрад котьку но радъяське Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэз азьын. Пиналъёс пичи дырысенызы ик тодыны кулэ шаермылэсь историзэ но, туннэ нуналзэ но. Соин ик Кун Кенеш таӵе пумиськонъёсты ӵем радъя. Татчы вуыло студентъёс но, школаын дышетскисьёс но. Нош дышетскисьёс интыын луо элькун парламентлэн кивалтӥсьёсыз, депутатъёс. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн данъян книгаяз пыртыны чаклам муртъёслэсь нимъёссэс юнматӥзы ассоциацилэн исполкомезлэн кенешаз. Арлы быдэ сыӵе дан усе вить адямилы. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн данъян книгаяз пыртыны туэ ёросъёсысь сизьым кандидатура вуиз. Соос туж сӥлы, удмуртлык понна трос уж лэсьтэм адямиос, вераз Удмурт Кенешлэн пусъёсызъя ӧрилэн кивалтӥсез Георгий Грязев. Соос пӧлын вань муниципал ужасьёс но, соос пӧлын вань, шуом, сыӵе пенсие потэмъёс но, кудъёсыз сылӥзы Удмурт Кенешлэн, удмурт культураез азинтонлэн самой кутсконаз, самой секыт вакытаз, али берло дыръяз, кудъёсыз, мурт, со бордын сомында уг но ужало ни, оло нимъёссы но вунэмын ни вал, но соос самой секыт вакытаз со ужез нуизы но, табере оскымон киосы сётӥзы сое. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн данъян книгаез 1997-тӥ арын кылдытэмын. Туннэ нуналлы отчы 69 адямиослэн нимтулъёссы пыртэмын. Ватсаськозы эшшо витез: Пичи Пургаысь Валентина Панфилова, Красногорскысь Василий Спиридонов, Эграысь Фаина Ускова, Ярысь Анатолий Владыкин, Шаркан ёросысь Быги гуртысь Нина Беляева. Быръем адямиосты сӥё-дано пусъёзы Пичи Кенешлэн люкаськоназ, со ортчоз 8-тӥ шуркынмонэ. Пумиськонмы чакламын Трокай Борисовлэн памятникез азьын. Малы ке шуоно, асьмеос раз сое али позиционировать кариськом, что один из основателей государственности Удмуртии шуыса. И памятниксэ но популяризировать карыны кулэ, ёросъёсмы но тросгес мед тодозы. Ижкарысь Коммунаръёсын ульчаязы Трокай Борисовлы синпелет 4 ар сылэ. Нош аслыз удмурт азьветлӥсьлы вордскем дырысен туэ 125 ар тырме. Солы луыса элькунамы ужрадъёс чакламын. Дасясько Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын но. Пусъеме потэ, нылпи садысен ик кутскыса, пичи нылпиос но мед тодозы, кин со Трокай Борисов, кин со Трокай агай, шуиськом нылпиослы, о ведь. Вот, и озьы ик шоро-куспо классъёсын дышетскисьёслы и вылӥ классъёсын дышетскисьёслы. Удмурт Кенеш ассоциациялэн исполкомаз улосвыл куспо «Элькуновидение» вожвылъяськонлы но саклык висъязы. 4-тӥ шуркынмонэ тодмо луоз калыкен быръем вормисьлэн нимыз. Люкаськемъёс огкылысь луизы. Вормисез сӥлы карозы Удмурт Кенешлэн 25 ар тырмонэзлы сӥзем ужрадын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Шудком» визьбур клуб нош люка удмурт визьпогъёсты. «Шундылэн» тунсыко ӵектосэз сяме пыӵаз ни. Таяз радэ шудон ньылетӥзэ ортчоз. Вылез пумиськон 8-тӥ шуркынмонэ чакламын. Со понна куать адямилэсь команда люканы кулэ но 7-тӥ шуркынмонозь куриськон ыстоно. Заявкаосын дыртоно, берло пумиськонъёсын мылкыд карисьёс ӧжыт ӧй вал. Соин ик кутыны ваньзэс ӧз быгатэ. Уго шудонэ укмыс команда гинэ пыриськыны быгатэ. Куриськонэ пусъёно командалэсь нимзэ, пыриськись адямиосты но герӟетъёсты. Келяно удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн электрон почтаяз. Туннэ вордӥськем нуналзэ пусъе «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания. 15 ар талэсь азьло та нуналэ выль компания кылдытон сярысь ужкагаз гожтэмын вал. Бӧрысь ар ортчыса эфире потӥзы нырысетӥ телепрограммаос. Эшшо 1 ар ортчыса радиотулкымъёсын кылыны луиз милям журналистъёслэсь куараоссэс. Нырысетӥ радио но телепрограммаос архиве сяна тодэ ваёнъёсын но кылемын. «Шундыберган», «Ӟечкыласьком», «Улон сюресъёс», «Шудон корка» но трос мукетъёсыз выль тулкым пыртӥзы удмурт журналистикае. Палэнын ӧй вал «Мынам Удмуртие» телеканалысь иворъёсын адӟытон но. «Мынам Удмуртие» телеканалын элькунысь иворъёсын адӟытон но. Студиын Светлана Белых, ӟечбуресь. Туннэ кадь ик удмурт иворъёсын нырысетӥ программаез нуиз Светлана Белых. Но со 15 ар талэсь азьло ӧй вал, иворъёс эфире бергес, 9 ар талэсь азьло потыны кутскизы. Нырысетӥез адӟытон дасямын вал 22-тӥ толшоре, 2007-тӥ арын. Дасям сюжетъёс пӧлын йырвизез узыкмытӥсь суретъёсын сэрен кылдэм секыт югдур. Шаерамы нылпи юртъёсын улӥсь пиналъёслы юрттэт сётон. Но Ижкарысь одӥгаз клубын нырысетӥзэ чузъяськем удмурт рок. Со арын иворъёслы учкыса туж тунсыко иворъёсты тодэ вайыны луэ. Кылсярысь, 2007-тӥ арын шаерын улӥсьёслэн шоро-куспо уждунзы 12 000 манет вылэм. Нош мерлыко транспортын мынон-ветлон 7 манет. Валтӥсьёсыз но адӟымон улон пусъёс пӧлысь одӥгез — Ижкарысь Свято-Михайловский соборез усьтон. Освящается колокол сей, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иворъёс улонлэн аспӧртэм летописез выллем. Тани Брангуртысь песянайёс. Соосын нырысь ик «Мынам Удмуртиысь» журналистъёс тодматскизы, иворъёс программаен возьматӥзы. Брангуртысь песянайёс бадӟым сцена вылэ 2008-тӥ арын потӥзы. Кышкасагес быдэстӥзы Цойлэсь кырӟанзэ. Со вакытэ иворъёс одӥг пол арняяз эфире пото вал. Журналистъёслэсь материалъёссэс бер ӝыт гинэ адӟыны луиз. Нош табере тросэз воштӥськиз. Воштӥськизы ӧз, тросгес луизы иворъёсты нуисьёс. Сюжетъёсын тодматскыны луэ нуналлы быдэ. Соос вань интернет вотэсын но. Светлана Вахрушева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Со дырысен «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёслэсь ужамзэс вылӥ дунъязы ни пӧртэм пумо вожвылъяськонъёсын. Берлоез вормон «Ижкар» конкурсын. Со калыкъёслэн но конфессиослэн кусыпъёссылы сӥземын вал. «Программаос но сюжетъёс» номинациын нырысетӥ но куинетӥ инты басьтӥзы «Этника» программа бордын ужась эшъёсмы. Котькудӥз передача шаерын улӥсь выжы калыклы сӥземын. Та дырлы сизьым программа эфире потӥз ни. Мукетсэ озьы ик вылӥ интыен дипломез басьтӥз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь радиожурналист. Элеонора Рогозиналэн вылӥ дунъямын калык огазеяськонъёслэн ёзчиосыныз программаез. Ватсалом на, «Кар» конкурс туэ кыкетӥзэ ортчиз. Вожвылъяськонэ 50-лэсь ятыр ужъёс ыстэмын вал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.